Эн экн цагт һаргсн, эн олн бурхдын шаҗн делгрх цагт һаргсн, Тәк Зула хаани үлдл, Таңсг Бумб хаани ач, Үзң алдр хаани көвүн, үйин өнчн Җаңһр билә. Эрк хөөмстәдән догшн маңһст нутган дәәрүлҗ, өнчн бийәр үлдгсн, һун оргч насндан Арнзл Зеердиннь үрә цагт көл өргҗ мордгсн, һурвн ик бәәрин ам эвдгсн, Һулҗң ик маңһс хааг номдан орулсн. Дөн оргч насндан дөрвн ик бәәрин ам эвдҗ, Дөрдң ик шар маңһс хааг номдан орулсн. Эркн 5 настадан Тәкин тавн шулм хааг кел бәрҗ номдан орулсн. Тер 5 наста цагтан Бөк Мөңгн Шигшрһд бәргдҗ олзлгдсн болдг мөн. Зурһа оргч насндан зурһан бәәрин ам эвдҗ, 100 җидин үзүр хуһлҗ, зург болсн бәәшңтә Күңкән Алтн Чееҗиг орулсн. Әңгин олн баатрмудтан барунь ахлач болһсн мөн. Долатадан дордын долан ориг дорацулҗ, дуута Җаңһр нерән дуудулсн. Үкл уга мөңкин орта, үрглҗд 25 насни дүрәр бәәдг. Үвл уга хаврин кевәр, зун уга намрар, даарх киитн угаһар, халх халун угаһар, сер-сер гисн салькта, бүр-бүр гисн хурта, Бумбин орн болна.